Joto no lamsao chini bo Smai TV channel o. Khaja ni takhuk tei bukhuksong, Durga Puja hinwi kaimani chini Tiprasa hani bwsarok Durga Puja salnwi saltham no naiyawi khuktwi monogwi mokol nukpha nukya hai khe lairwi rohorma khe belai no chanai. O Durga Puja naimani chini mungsa bo kwrwi oro. Kheba Durga Puja ni mungtwi tawano chini borok poroi swrwng tongnai rok rang khangjak bai o, bokhorok o 500 rok, 1000 rok. Borok sanmani mote riya hwnkhe obo hai borok rok bo baksa attack khlaijak bai o. Chini borok rok no tei bahai khe thwngsinai. Durga Puja ni mungtwi chini borok no bebosa business thwngkha. Tini Durga Puja o chini chwla sikla sikli rok urok bai nai, tongthok bai nai. Oro jaga bising bising chini borok rok bwtharjak bai nai. Sak bai sak bo toklai o, walai o, thwilai o. Tei yang narni phainai rok khe bla jephuru borok chonjak, mwsa mui chongphuru hai chonjak, jephuru sujuk manai, bwrwi sikla wngthung, chwla sikla wngthung, sujuk mankha hwnkhe bwtharnai, twima o koklaijaknai. Haini bagwi obo hai rok no uansuk di, chini belai khe tongkhe sep, chini mungsa bo safety kwrwi. Directly chini borok romphre sokre bwtharwi rijak phano se justice naikha hwnkhe justice manya. Obo hai rok no uansuk di khaja ni takhuk tei bukhuksong. Tini ma pha tongnai rok je bwsajwk sikla tongkhe, sikla bwsala pha tongkhe, belai chetna mangnai. Tini o Diwali Durga Puja ni mungtwi tongthokmungo rohoi ye tongma khe belai no chanai. Obo rok chini bukung bara ni bagwi hamkrai kwrwi. Chini sanma tei tongthok festival chini borok bukung bara rok ni tongo. Aphuru no tongthok mano. Hwnkhe tongthokmung rogo chini borok obo hai mela tela festival hwnkhe chini borok bulai lai o, thwi lai o, chuwak nungwi wak khalai o, podre pod nukjak ble. Chini niti thik tongo chuwak nungnani, kheba oroi poroi wngnani ya. Joto nini somaj kaisa tongo, kheba somaj ni limit narwgwi manya khe o limit crisis wngwi thangnai. O crisis bai no chini borok oroi poroi tini ojon o kwrwi, ojon ni laijak hwnkhe chwng hakheno dera lai o. Haini bagwi kaisa jekunu limit hinwi tongo. Limit tongo. Limit ni outside o thangkha khe bo out wngsinai. Tei mungsa khlaina kwrwi kha. Haini bagwi tini ni chini Tripura haste o jwngjal o chini ha kwmajak, chini ha kwmajak mano bo buchisi mani kho. Boro jaga kwma bo, chwngbo ha saka tong ble, o tongthai tongma bai ya kho. Nini thung odhikar seijakmani, nini manthai, tini kungthai bara ni tawan kaisa kwrwi, illegal migrants ni mang tawan. Obono kaisa dukho, main. Chini rang puisa bai se borok tawan swngcha. Eba hani bwsa rok khe harpei bai no tokha, bolong besa thapui warjagwi no tokha, sibuk sindrai bai bo sukjagwi ma thwikha.